গিবতর গুনা জেনার গুনাত্তুন মারাত্মক কিয়া? হদে গিবতর গুনায় মানুষরে অহংকারী বানায়, জেনার গুনায় মানুষরে নরম বানাই ফেলায়। কেনে? উগ্গা মানুষ যদি জেনাত লিপ্ত অয়, ইতে ডরাই যাগই, "ও আল্লাহ, এত্তর বড় অফরাধ কেনে গইল্লাম, আঁই তো শেষ অই যাইয়ুম গই।" ইতে নিজরে নিজে লজ্জিত মনে গরে, নিজরে নিজে ছোড মনে গরে। গিবতর গুনায় মানুষরে অহংকারী বানায়। গিবত গরি আইয়েরে, ইতে নচিনে ফাঁল্লার, আঁর ল কিয়ল্লাই টক্কর দিত চাইয়্যে দে। ন? আইচ্ছা, আল্লাহর রহমতে জাগা লইতে দরর হাঁছে নে নরমর হাঁছে? ন মাতর। মানুষ উগ্গা ফোঁইত্তা উইট্টে, উডি উজু বানাই, নোয়াজ ফরি, আল্লারে হঅর, "ও আল্লাহ, দুনিয়ার মানুষ বেগ্গুন ঘুম, আঁই উইট্টি দে নঅ নে, ও আল্লাহ, উজু বানাইয়্যি দে নঅ নে, নোয়াজ ফরগি দে নঅ নে, আঁরে এক্কা মাফ গরি দঅ।" আল্লাহ হদ্দে ন গর। তোঁয়ার তো অহংকার ফাআ গিয়ে। তুঁই কি হইয়্য দে? তুঁই উইট্ট দে, তুঁই উজু বানাইয়্য দে, তুঁই ফরগিয়্য দে নোয়াজ। তোঁয়ারে মাফ গইত্তে? মাফ নাই। তোঁয়ার তো অহংকার ফাআ গিয়ে। তুঁই উইট্ট দে না, আঁই আল্লাহ তুইল্লি দে। তোঁয়াত্তু সরস সরস মানুষরে আঁই ঘরর ভিতরে কুরিয়ান হম্বল জাবাই ঘুম নিয়াই রাইক্কি। তুঁই রিকশাঅলারে আঁই আস্তে গরি আদর গরিয়েরে ঘুমত্তু তুলিয়েরে উজু বানাই তাহাজ্জুদত লাগাই দি দি। তোঁয়ার হাবিলতি নাকি? আঁই দয়া গরি দে না। তুঁই শেয়ার কেনে গইল্লা? তোঁয়ার তো অহংকার ফাআ গিয়ে, তোঁয়ার মাফ নাই। আর উগ্গা বলে উডিয়েরে ফোঁয়াইত্তে আল্লারে হদ্দে, ফরওয়ারদেগারে আলম, দুনিয়ার মানুষ বেগ্গুন ঘুমত, অনে দয়া গরি আঁরে ঘুমত্তুন জাগ্রত গইল্লান। হাজার হাজার মানুষরে ডাক্তরে মানা গরগিয়ে, ঠান্ডা ফানি বেবহার গরিত ন ফারের। অনে আঁরে শক্তি দান গরগিয়ন, ঠান্ডা ফানি বেবহার গরি উজু বানাইবার তৌফিক দিয়ন। শত শত মানুষ আছে দে কুমরর বেথার লাই মানুষ শুয়াত্তুন উডিত ন ফারের, বিছানত মইধ্যে দীর্ঘদিন ফরা, অনে আঁরে কুমলত মইধ্যে বল দান গরগিয়ন, শক্তি দান গরগিয়ন, এতাল্লাই আঁই নোয়াজ ফরিত ফেরগি। এক্কানও আঁই গরগি দে নয়, ঘুমত্তুন তুইল্লন দঅ অনে, উজু বানাইবার তৌফিক দিয়ন দঅ অনে, নামাজ ফরিবাল্লাই কুমরত বল দিয়ন দঅ অনে। ফরওয়ারদেগারে আলম, বেগ্গিন যেত্তে অনে গরগিয়ন, আর এক্কান হাম আছে দে ইয়ান কা আঁই গইত্তাম, ইয়ানও অনে গরি দন, বালেগ অনিত্তে এই ফইজ্জন্ত যেদ্দিগিন গুনা গরগি, আঁর গুনাহিন এক্কা অনে মাফ গরি দন। আল্লাহ পাক ফরওয়ারদেগারে আলম ফেরেশতা অলরে হইব দে বলে, ও আমার ফেরেশতা চাওয়া, আঁর বন্দা ইবা ঘুমত্তু উইট্টে দে নিজে, হদ্দে আঁই তুইল্লি বলি, আঁর বন্দা ইবা উজু বানাইয়ে দে নিজে, হদ্দে আঁই তৌফিক দি বলি, আঁর বন্দা ইবা নমাজ ফরগিয়ে দে নিজে, হদ্দে আঁই তৌফিক দি বলি। বন্দা ইবাত্তুন নম্রতা ফাআ গিয়ে, অহংকার ফাআ ন যায়। ও আমার ফেরেশতা সাক্ষী থাহ, আঁই বন্দা ইবার গুনা বেগ্গিন মাফ গরি দিলাম। শুধু গুনা মাফ গরি দিলাম দে নয়, গুনা বেগ্গিনরে সওয়াবে ফরিবর্তন গরি দিলাম। سبحان الله. ইমামে বুহারী, যিবায় বুহারী শরীফ লেইক্কে, ইয়া এব্বে হই ফুডে যাত্তার মুখত মইধ্যে ইমাম বুহারীর হতা। বুহারী শরীফ, বুহারী শরীফ, বুহারী শরীফত আছে। ইতাত্তু যদি ফুছার লইলে বুহারী শরীফর নাম মান হআ যায়। বুহারী শরীফ এত হাদিসর কিতাবর নাম ন। বুহারী শরীফ হাদিসর কিতাবর নাম না? ন। আসল নাম কি? ইতে হদ্দে না কি জানি। আঁই তো এদ্দুর ফুইন্নি দে। চ্যাপ্টার অব দা সালাত, সালাতর ডে, কেং কেং গরি হয়। শুধু এদ্দুর জানি জানি। যিবায় বুহারী শরীফ লেইক্কে ইমাম বুহারী রহমতুল্লাহি আলাইহি। ইবায় দাবি গরগিয়ে নাকি, আঁর কিতাবত আছে দে উন ছাড়া বাইরে যেদুন হাদিস আছে উন বেগ্গুন জাল হাদিস, হইয়্যে নে হনদিন? এডে আছে দে উন সহি। তার মানে সহি বেগ্গুন এডে আছে দে ন, গলসর ফানির নেন। গলসর ভিতর আছে দে ইন বেগ্গিন ফানি। তার মানে দুনিয়ার ফানি বেগ্গিন গলসর ভিতরে এন হইয়্যে দে ন। এই, আঁই আছরর ফর বড় কেরানিয়াত দরুদ শরীফর হতা আইস্যে দে, এডে হইয়্যি দিব। هذه خاصة للصلاة. দরুদ শরীফ ফইত্তে হইয়্যে, কিয়া ন ফরে, ন জানে দে। যেত্তে আবার এন হইয়্যে, সালাতুনিয়া। এন হইয়্যে, সারে বেগ্গুন মাতের। এব্বে গর গর গিয়ে বা। তই দেঅ, 1000 লইট্টা মাছ খাইতে খাইবা না, এক্কা মাঝে মাঝে ইলিশ মাছ ন খাইবা না। অই নরম্ম বেগ্গুন খাইতে যাই দর, কেঁডা বাছা ফরে দে, মজা দে বেশি হন ন। ইলিম মানে ওয়া। তই একজনে হদ্দে ইবা তো আল্লাহুম্মা সাল্লি আলা যিবা অনে ফইত্তে হন, ইবা তো নমাজত ফরা দে ফান লার, বাইরে ফরিতে রে নাই। তই হত্তে ইবা নোয়াজত ফরিবেল্লাই শিখিব হডে? ইবা নোয়াজত ছাড়া যদি নোয়াজর বাইরে ফরি ন ফারে দে, শিখিব হডে? هذه خاصة للصلاة, দরুদ ইবা নামাজল্লাই খাস। ইয়ান মানি নমাজত মইধ্যে দরুদ ইবা ফরিবা দে, আর গুন ন। ইয়ান মানি ইবা আর মিক্কা ফরি ন ফারিবা ন। ওহ, হতা ফেঁচ দিয়া। خاصة الشيء ما يوجد فيه ولا يوجد في غيره, কেনগরি বুঝাইতাম আঁই সোন্দা ফারার মাইনষরে। هذه خاصة للصلاة। দরুদ ইব্রাহিমি ইবা নমাজল্লা খাস, তার মানি নমাজত ইবা ফরিবা দে আরগুন ন ফরিবা। অর্থাৎ ইবা নমাজত ফরিবা, নমাজর বাইরেও ফরিত ফারিবা। নমাজর মইধ্যে ইবা ছাড়া আর উগ্গা ফরিত ন ফারিবা। هذه خاصة للصلاة। এই মানি। ইয়ো বুহারি শরীফত আছে দে হাদিসুন বেগ্গুন সহি, তার মানে সহি হাদিস বেগ্গুন বুহারি শরীফত ন। বুহারি শরীফত হাদিস আছে দে 7275। হদুন? 7275। 10 লক্ষ হাদিসর মইধ্যে রসুলে শুধু 7275 গান হতা সহি হই, আর গিন বেগ্গিন ভুল অইয়ে দে ন? তুই জাল হাদিস কি বুঝাইতে চাছ দে? হেরে, কেনগরি চ, হড়ে হড়ে মানুষ ঢুকি গেইয়ই, ইহুদি খ্রিস্টান অলর ষড়যন্ত্র। মুসলমানর হদ্দুর নিচর তবকাত লই যার। গলসর ভিতর আছে দিন বেগ্গিন দুনিয়ার ফানি বেগ্গিন গলসর ভিতরে নে? বুহারি শরীফত আছে দে বেগ্গুন হাদিস সহি, দুনিয়ার সহি হাদিস বেগ্গুন বুহারি শরীফত নাই। সহি হাদিস মুসলিম শরীফত আছে, আবু দাউদত আছে, তিরমিজিত আছে, নাসাইত আছে, ইবনে মাজাত আছে, মুস্তাদরাকে হাকিমত আছে, মুসান্নিফে আব্দুর রাজ্জাকত আছে, মুসান্নিফে ইবনে আবি শাইবাত মইধ্যে আছে, মুসনাদুল ইমাম আহমদ ইবনে হাম্বল, মুসনাদে ইমাম আহমদর মইধ্যে আছে, আরো যেদুক্কুন হাদিসর কিতাব আছে, এডেও আল্লাহর পয়গম্বরর বিশুদ্ধ হাদিস আছে। কিন্তু ইমামে বুহারির বৈশিষ্ট্য অইয়ে দে, ইমামে বুহারি রহমতুল্লাহি আলাইহি প্রত্যেক হাদিস লেইবশতি, প্রত্যেক হাদিস বুহারি শরীফর মইধ্যে দরজ গরিবার, বুহারি শরীফর মইধ্যে সংযুক্ত গরিবার আগদি উজু বানাই, ফইলা গুসল গরি, উজু বানাই, ইস্তিহারা গরি, রওজা পাকর সামনে বইয়েরে ইস্তিহারা গরি, আল্লাহর পয়গম্বরত্তুন যদি ইশারা ফাইয়ে দে অই, ও ইমাম বুহারি, হাদিস ইবা সহি, ইয়ান যদি ইমাম বুহারি ইস্তিহারার মাইধ্যমে জানিত ফারিয়ে দে অই, তই ইমাম বুহারিয়ে হাদিস ইবা বুহারি শরীফত আইন্যে দে। ইয়ান ইমাম বুহারির বৈশিষ্ট্য। বেশি যাচাই বাছাই গইরজে দে ইমাম বুহারি হাদিস লইবল্লা। শুইন্যে দে এক জাগার মইধ্যে উগ্গুয়া বয়স্ক মানুষর হাঁছে উগ্গুয়া রসুলর হাদিস আছে। ইমাম বুহারি হাদিস ইবার লাই গেইয়ে। যাইয়েরে দেহেদ্দে ইমাম বুহারিয়ে ওই মানুষ যিবার হাঁছে হাদিস আছে, ইবাই বালতি উগ্গুয়া লই। এই ধর, ইবা বালতি ধর না, ইবা এনে বালতি না, ইবা কাফিয়া। এডে কিচ্ছু নাই ভিতরে, কিন্তু উঁডরে ডাহের। আঁরার দেশত যেন কুরারে ডাহে, আতর মইধ্যে খুদ হদুন লই, ন ডাহে না মাইয়াফুয়া, হ্যাঁ? ইয়ো মুহাদ্দেস ইবা বালতি উগ্গুয়া হাইল্লা বালতি, এডে ভিতরে কিচ্ছু নাই। উঁডরে ডাহের। উঁডো আইয়ের। আইয়ের বলে উঁডো এনগরি চাই দেহের দে এডে বালতিত কিচ্ছু নাই, উঁট ইবা গেইয়ই। দৃশ্য ইয়ান দেইক্কে দে ইমাম বুহারি। ইমাম বুহারি বলে ইয়ত আই যার গই। ইবা ডাক মারি দিয়ে, "ওয়া, তুঁই হন, হত্তু কিয়ল্লা আইস্য ন হইবা না?" হদে আঁই যিয়ানল্লা আইস্যি ইয়ান আর অনর দ্বারাই ন অইব। ও কেনে দে? হদে আঁই আইস্যিলাম দে ফুইন্নি দে অনর হাঁছে উগ্গুয়া আঁর নবীর রসুলর হাদিস আছে। এই হাদিস আঁই অনত্তুন লইয়েরে আঁর কিতাবত মইধ্যে উল্লেখ গরিবল্লা অনর হাঁছে আইস্যিলাম, বউত দূরত্তুন হাঁডিয়েরে আইস্যি। কিন্তু এডে আইয়েরে দেইদ্দে অনে উগ্গুয়া উঁডল্লই ধুকাবাজি গইজ্জে। উঁডল্লই ধুকাবাজি ন অইল নে? বালতি ভিতর কুঁড়া নাই। দাহাইয়েরে ডাইক্কে দে, ইয়ান দেইক্কে দে ইমাম বুহারি। আঁই দেইদ্দে এডে আইয়েরে তুঁই উগ্গুয়া উঁডল্লই ধুকাবাজি গইজ্জ। তো উঁডল্লই যিবাই ধুকাবাজি গরি ফেলাইয়, হাদিস লই ধুকাবাজি ন গরিবা দে ইয়ানর গ্যারান্টি কি? তোঁয়ার হাদিস আঁই লইতাম ন, ইমাম বুহারি দূর দাহাইয়ে। এতল্লা হাদিস জগতর উজ্জ্বল নক্ষত্র, যিবারে আমিরুল মুমিনিনা ফিল হাদিস হওয়া যায়, যিবা মক্তবত ফরেদ্দে এত্তে 70,000 হাদিস মুহস্ত, ইমাম বুহারি রহমতুল্লাহ। মক্তবত ফরেদ্দে। ইমাম বুহারি রহমতুল্লাহ। একদিন হাবত দেহেদ্দে ইমাম বুহারি রহমতুল্লাহ আলাইহি, রসুলুল্লাহ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম এক জাগাত বইস্যে। ইমাম বুহারি রহমতুল্লাহ আলাইহি যাইয়েরে হুজুর সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামরে বিচইন লইয়েরে বিচের। এনগরি গরি। স্বপ্ন ইয়ানর ব্যাখ্যা কি? হদে বউত জাগার মইধ্যে বহু মাইনষে হাদিসর নামে রসুলর হাদিস বুলি হই, নিজর মনগড়া বানোয়াট হতা হাদিস হই চলাই দিব। যেনে, من أنفق درهما، من أنفق درهما في مولد النبي صلى الله عليه وسلم كان معي في الجنة। যারা মিলাদুন্নবীর মাহফিলত শুধু উগ্গুয়া টিঁয়া দান গরিব, নবীর ফোঁয়ারে একসাথে জন্নতত যাইব। এন হই নিজর ফক্ষত্তুন আরবি এবারত বানাই বানাই দুকাবাজি গরি গরি মানুষ অক্কলল্লাই বতাবাজি গরেদ্দে মানুষ আছে না নাই? ইনে আঁরার সাথে হিন ন গরের নাই দে, ইনে দুরর ফাবা ফারে ন ফারে। তারফরে ইয়ারে রাজা গাড়িত্তুন দূর অদে দেহা যায়। কেন গইত্তাম চিন্তা গরি দিয়া। আল্লাহ বেগ্গুনরে সহি বুঝ দান গরক, আমিন হঅ। ইন অনরার দুষ ন, আঁরা এক্কা বুঝাই ন জানির, আঁরার দুষ ইয়ান। ইতারা হঅর, তরা এডে কিয়ল্লাই আইয়্যে যে? আর বিরানি ডেকর সেরিকিনাদি লাল সালু দিদে না, লাল মানি কি? রাস্তার মইধ্যে আতিক্কে যদি হনঅ গাত অই যাগই, ইয়ত এক্কান হঅর টাঁকি দিদে কি হঅর? লাল মানি কি? বিফদ সংকেত হঅন অইব। কি সংকেত? বিফদ সংকেত ন? তুই তো হঅদে তরা ওডা ডেকর মইধ্যে লাল হঅর কা দঅস? হঅদে আঁরা লাল হঅর দিদে কিয়ল্লাই? আল্লাহ যদি আঁরারে ধরে, এই তরা ডেক ফাগা ফাগাই মানুষ অক্কল শিরিক কিয়ল্লাই, ইন ন হাইস, ঝামিলা আছে। তারফরেও হঅদে আইয়েরে হাইয়্যে দে কেন গইত্তে। জর্দার কোম্ফানি নানু, সিগারেটর কোম্ফানি যে, ধূমপান স্বাস্থ্যের জন্য ক্ষতিকর, ক্যান্সারের লক্ষণ, হতা ইন সিগারেটর ফাকিটর মইধ্যে লেই দিয়া ফরেদ্দে কিয়ল্লাই? আঁরারে বেবসা গইত্তে দিব না? ইঅ ইতারা ডেকর সেরিকিনাদি লাল সালু দেদে বলে, আল্লার আতিক্কে ইয়ান হইবল্লাই। হঅদে আঁরা তো ইতারারে বিফদ সংকেত দিলাম, তারফর ইতারা আইস্যে গই না, আঁরা ন জানি, ইয়ান হই বলে বাঁচিবল্লাই। দেইক্কা ন? এনে আল্লার অলিঅ যারা আছে, ইতারারে কি গরাইবা? জিয়ারত। ন মাতের। ইতারার জিয়ারত গরাইলে অসুবিধা আছে না? ইতারার জিয়ারত গরাইবা। তবে সাইয়ন, ইতারার জিয়ারতর নাম দিয়েরে এডে যাইয়েরে শিরিকর মইধ্যে লিফ্ত ন অইবা। শিরিক গুনাত লিফ্ত ন অইবা। আজিয়ার মাহফিলর মধ্যমণি প্রধান মেহমান আল্লামা হাফেজ মুফতি আজিজুল হক আল মাদানী দামাত বারাকাতুহুমুল আলিয়া হযরত তশরিফ আইন্যে, আলহামদুলিল্লাহ। আকিদার ওয়াজ গরইন্যা মানুষ এব্বেরে নাই মাঠত। এনে সুন্দর সুন্দর টানইন্যা, কিচ্ছা হইন্যা, ফলানা এন গরি, ইন আছে। এই আকিদার ওয়াজ গরি গরি জাগায় জাগায় রিক্সর মইধ্যে মানুষ অলর আকিদা ফরিবর্তন গরি দে, সহি আকিদার মইধ্যে মানুষ অলরে ফতিষ্ঠা গরি দে। বাংলাদেশত হাতে গনা হয়েকজনত একজন অইয়্যে দে মুনাজেরে জামান মুফতি আজিজুল হক আল মাদানী দামাত বারাকাতুহ। এতল্লাই তো সমস্ত বাতেল, সমস্ত ফেরাকে বাতেলা বেগ্গুন আজিজুল হক নাম ইয়ান ফুনিলে মত্তর ফিছেত্তিন হাই মারিয়েরে তো বাফে দে। আল্লাহ হুজুরর হায়াতর মইধ্যে বরকত দান গরে। আগামি মাসর 6 তারিখ হুজুরর প্রতিষ্ঠিত মাদরাসার সভা, জামিয়া দিনিয়া দারুল হিদায়া শঅরত। হুজুরেও দঅত দিব। আঁই আঁরগান আদায় গরি দিদ্দে, আঁই অনরারে দঅত দির। বেগ্গুন যাইবা। সেরিকিনাদি হিন্দু ফারা, আঁই হয়েকবার গেইয়্যি। এডে কেন হুজুরে সাহস গরি মাদরাসা গইজ্যে। বেগ্গুন হিন্দু দঅ হইজ্যে এডে ফত্তেক বারত দেহা যায়, নইলে উলু দের, নইলে টুনটুনি মারের। এডে ইয়ার মাঝদি কলাল্লাহ, কলার রসুলর খেদমত চলের। এত সহজ ন। হাম গরইন্যার অভাব দে, দুষ্টু অইন্যার অভাব নাই। তইলে বুহারি শরিফত আছে দে হাদিস উন বেগ্গুন, হঅ না? সহি। সহি বেগ্গুন বুহারি শরিফত এন হইয়্যি দে ন। গেলাসর ভিতর আছে দে বেগ্গিন, দুনিয়ার ফানি বেগ্গিন গেলাসর ভিতর? বুহারি শরিফত আছে দে বেগ্গুন হাদিস সহি, দুনিয়ার সহি হাদিস বেগ্গুন বুহারি শরিফত নাই। বুহারি শরিফর বাইরে আরো অনেক সহি হাদিসর কিতাব আছে। ইমামে বুহারি রহমতুল্লাহি আলাইহি হঅদ্দে, ما غبت أحدا منذ علمني الله تعالى أن الغيبة حرام. ইমামে বুহারি রহমতুল্লাহি আলাইহি হঅদ্দে, যেই তারিখত্তুন আঁই কুরানর আয়ত ইবা ফরগি, ولا يغتب بعضكم بعضا, একজন আরেকজনর গিবত ন গরিবা। أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه. গিবত গরন মানি আফন মৃত ভাইয়র গুস্ত হঅন। এই আয়ত ইবা যেদিন অইতে আঁই ইমাম বুহারি ফরগি, এদিন অইতে আজ ফইজ্যন্ত আমি ইমাম বুহারি হনিকার গিবত ন গরি। তইলে বুঝা যাদ্দে মানুষ চেষ্টা গইল্লে গিবতত্তুন বাঁচি ফারে, ন ফারে? ইউন বেগ্গুন রসুল, নবি রসুল নে নাকি ইয়ার নিচে আরো বন্দা? উনে ফাইরগে নে ন ফারে? আঁরার ফটিয়ার বোয়ালি সাব হুজুর রহমতুল্লাহ আলাই, ইবার বড় কতা বলে হনিক্কা গিবত গইল্লে, ইবা হইত দে, ওবা শতানে, আউজুবিল্লাহ ফরো, যে গিবত গরের ইতারে হইব দে, ওবা তুঁই উডিবা নে উডো, নইলে আঁই উডির। কিঅরে প্রশ্রয় ন দে। নিজে গিবত ন গরো, গিবত ন ফুনো। ইয়া তো গিবত ইন আঁরাল্লাই ঘি ভাত আর না নাই। ফেডর ভাত হজম ন অয় দে। রমজাইন্যা যেন ফোঁয়াইত্তে ঘি ভাত হাইলে মজা লাগে, ইঅ গিবত গইত্তে বর মজা লাগে। আল্লার ফয়গম্বরে ফরমাদ্দে, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، الغيبة أشد من الزنا. আল্লাহর পয়গাম্বরে বয়ান ফরমার, গিবতর গুনা অইয়ে দে জেনার গুনাত্তুনও মারাত্মক। কিয়া মারাত্মক? মুহাদ্দিসিনে কেরাম অক্কলে কিছু হারন বয়ান গরি গিয়ে। গিবতর গুনা জেনার গুনাত্তুন মারাত্মক কা? হঅ দে মানুষে জেনারে গুনা মনে গরে। হনিক্কা জেনা গরিলে তে মনে গরে দে বউত বড় গুনা গরি গিয়ে। আসলতে ইয়ান বউত বড় গুনা। কিয়ল্লা হাদিস শরিফর মইধ্যে আছে দে, لا يزني الزاني حين يزني وهو مؤمن. রসুলে ফরমাদ্দে, ইমানদারে হনোদিন জেনা গরিত ন ফারে। যদি ইমানদার জেনাত লিফ্ত অয়, ইমান ইয়ান বলে ইবাত্তুন বাইর অই যাগই। এই অবস্থাত মউত অইলে ইমান হারা মারা ফরিবো। জেনা ইয়ান মারাত্মক গুনা ঠিক আছে, কিন্তু জেনার গুনাত্তুনও বেশি মারাত্মক দে গিবত। কেনে মারাত্মক দে? হঅ দে চঅ। মানুষ অক্কলে জেনারে গুনা মনে গরে, গিবতরে গুনা উদ্দো মনে ন গরে। তই জেনারে গুনা মনে গরে দে, একদিন না একদিন তওবা গরনর সুযোগ অয় জেনাত্তুন, নয়? জেনার গুনাত লিফ্ত অইয়ে দে 23 বছর বয়সত, 25 বছর বয়সত, হঠাৎ গরি মনত ফরি গিয়ে দে শবে বরাতত, বরাতর রাইতত, লাইলাতুন নিসফি মিন শাবান, অথবা লাইলাতুল কদর, অথবা লাইলাতাইল ঈদাইন, দুনু ঈদর রাইতত, এইল্লা মুবারক রাইতত মইধ্যে, অথবা অইন্য হনো টাইমর মইধ্যে, ইবাত্তুন আতিক্কা মনত ফরি গিয়ে, ও আল্লাহ, ফরওয়ারদেগারে আলম, 25 বছর বয়সর মইধ্যে জেনার গুনাত লিফ্ত অইলাম দে, হনো কিয়াই ন জানে, হনো কিয়াই ন দেহে। ফরওয়ারদেগারে আলম, অনে তো জানন, অনে তো দেইক্যন। আঁই আজিয়া 50 বছর বয়স অই গিয়ই, দাড়ি সাদা অই গিয়ই, হালিয়া মরিয়ম নে, ফরু মরিয়ম নে, কি এহন মরি যাইগই, হনো বিশ্বাস নাই। ও আল্লাহ, আঁর 25 বছর আগে গরি গিলাম দে জেনার গুনান, আঁরে মাফ গরি দঅন। আল্লাহর পয়গাম্বরে ফরমাদ্দে, উম্মত, তুঁই আগে গরি গিয়ো দে গুনা ইনর হতা ইয়াদ গরিয়েরে যদি হাঁদত দে অয়, 50 বছর আগে গরি গিয়ো দে গুনা যদি 50 বছর ফরে মাফ চাইলো, আমি আল্লাহ শুধু গুনা মাফ গরি গিয়ম দে নয়, ইউবাদ্দিলুল্লাহু সাইয়্যিআতিহিম হাসানাত। আল্লাহ পাক পরওয়ারদিগারে আলম অই বন্দা ইবার বলে গুনা মাফ গরিবো দে নয়, গুনার বদলার মইধ্যে আল্লাহ সওয়াব দি ফরিবর্তন গরি দিবো। সুবহানাল্লাহ। তইলে জেনারে গুনা মনে গরি গিয়ে দে, তওবা নসিব অইয়ে হনা, কি নসিব অইয়ে? গিবতরে গুনা উদ্দো মনে ন গরে, তে তওবা কিয়ল্লা গরিবো ইতে? ইতে গুনা মনে গরিলে না তওবা গরিবো? হঅ দে গিবতর গুনা তওবা গরা ন যায়, থাই যাগই, জেনার গুনা তওবা গরা যায়। এতল্লা রসুলে হঅদ্দে, আল গিবাতু আশাদ্দু মিনাজ জেনা, জেনার গুনাত্তুন গিবতর গুনা মারাত্মক। 2 নম্বর, জেনার গুনা গরে দে অনেক গোপনীয়তা রক্ষা গরি। ঘরত হনিক্কা আছে না? নাই। দরজা জানালা বেগগিন বন্ধ। কিয়াই ন দেহে ফান, অন্ধকারত জেনার গুনাত লিফ্ত অয়। গোপনীয়তা রক্ষা গরি। আর গিবত গরে দে প্রকাইশ্যে মাইকত। নেতা অইলে আব্বার ন হঅ, ন মারো মা। লামিয়ার আরো এএন হয় দিয়া। দেইক্যন না? বক্তব্য ফুইট্টে না? কি দুয়া দুই দেইক্যন না? হাল্লা টক্কর দিতে চায়। আল্লাহ। হঅ দে গিবতর গুনা গরে দে প্রকাইশ্য, জেনার গুনা গরে দে গোপনীয়তা রক্ষা গরি। এতাল্লাই রসুলে ফরমাদ্দে, "আল গিবাতু আশাদ্দু মিনাজ জেনা।" জেনার গুনাত্তুনও বারা গিবতর গুনা মারাত্মক। নম্বর 3, জেনার গুনাত আল্লাহর হক নষ্ট অইয়ে, গিবতর গুনার মইধ্যে আল্লাহর হকও নষ্ট, বন্দার হকও নষ্ট। হঅ, জেনার গুনাত আল্লাহর হক নষ্ট। গিবতর গুনাত আল্লাহর হক নষ্ট অইয়ে, বন্দার হক। যেমন, আঁই যদি হাফেজ হারুন সাব হুজুরর গিবত গরি, আঁই গরি দে। হতা ইয়ান হেনগরি হইদ্দে হারান আছো। এইল্লা একবার স্টেজর মইধ্যে দেহাদি মানুষ দুয়া বইস্যি দে, ইতারা একজন আরেকজনর গিবত গরি হই মাইনষরে বুঝাইয়ে নি, উন ফরদে আল্লাহ সহ্য গরি। হতা আঁই হত্তি বার হই গিবত গরি দে, আনা ইয়ান হইয়ে। আঁই দে মাইনষরে বুঝাইবল্লা হই দে, মানুষ আর ন। এই ইতা মানুষ দিলো হার কিন্তু হই দে। আঁই গিবত গরগি দে হুজুরর। যেতক্কন ফইজ্জন্ত আঁই গিবত গরগি দে হবর ইয়ান হুজুরর হানত ন যায়, এতন আল্লাহর হক। হনিকিয়া যদি যাইয়েরে হুজুররে হইয়ে দে, আব্দুল্লাহ আল মারুফ অনর গিবত গরগি, ইয়ান যদি হুজুরর হানত ফোঁছাই দিয়ে দে, ইয়ান আর আল্লাহর হক না, ইয়ান বন্দার হক অই গিয়ে। বন্দা ইবা যেতন আঁরে মাফ ন গরিবো, ইয়ান মাফ অইতো ন। তইলে গিবতর মইধ্যে আল্লাহর হকও আছে, বন্দার হকও আছে। জেনার মইধ্যে আল্লাহর হক নষ্ট অইয়ে দে। তইলে গিবতর মইধ্যে হক ডবল নষ্ট অইয়ে। জেনার মইধ্যে হক নষ্ট অইয়ে দে সিঙ্গেল। এতাল্লা রসুলে ফরমাদ্দে, "আল গিবাতু আশাদ্দু মিনাজ জিনা।" গিবতর গুনা জেনার গুনাত্তুনো মারাত্মক। নম্বর 4, গিবতর গুনা জেনার গুনাত্তুন মারাত্মক কিয়া? হদ্দে গিবতর গুনায় মানুষরে অহংকারী বানায়, জেনার গুনায় মানুষরে নরম বানাই ফেলায়। কেনে? উগ্গুয়া মানুষ যদি জেনাত লিপ্ত অয়, ইতে ডরাই যাগই, "ও আল্লাহ, এত্তর বড় অফরাধ কেনে গইল্যাম, আঁই তো শেষ অই যাইয়্যুম গই।" ইতে নিজরে নিজে লজ্জিত মনে গরে, নিজরে নিজে ছোঁড মনে গরে। গিবতর গুনায় মানুষরে অহংকারী বানায়, গিবত গরি আইয়েরে, ইতে নঅ চিনে বা আল্লাহ, আঁর লাই কিয়ল্লা টক্কর দিতো চাইয়ে দে। নঅ? আচ্ছা, আল্লাহর রহমতে জাগা লইতে দরর হাঁছে নে নরমর হাঁছে? নঅ মাতর। মানুষ উগ্গুয়া ফোঁইত্যে উইট্টে। উডি উজু বানাই, নুয়াজ ফরি, আল্লারে হঅর, "ও আল্লাহ, দুনিয়ার মানুষ বেগ্গুন ঘুম, আঁই উইট্টি দে নঅ নে, ও আল্লাহ, উজু বানাইয়্যি দে নঅ নে, নুয়াজ ফরগি দে নঅ নে, আঁরে এক্কা মাফ গরি দঅ।" আল্লাহ হদ্দে নঅ গর। তোঁয়াত্তু অহংকার ফাআ গিয়ে। তুঁই কি হইয়ো দে? তুঁই উইট্ট্যো দে, তুঁই উজু বানাইয়ো দে, তুঁই ফরগিয়ো দে নুয়াজ। তোঁয়ারে মাফ গইত্তে? মাফ নাই। তোঁয়াত্তু অহংকার ফাআ গিয়ে। তুঁই উইট্ট্যো দে না, আঁই আল্লায় তুল্লি দে। তোঁয়াত্তু সরস সরস মানুষরে আঁই ঘরর ভিতরে কুরিয়ান হম্বল জাবা ঘুম নিয়াই রাক্কি। তুঁই রিকশাওয়ালারে আঁই আস্তে গরি আদর গরিয়েরে ঘুমত্তু তুলিয়েরে উজু বানাই তাহাজ্জুদত লাগাই দিয়ি দে, তোঁয়ার হাবিলতি নাকি? আঁই দয়া গরগি দে না। তুঁই শেয়ার কেনে গইল্লা? তোঁয়াত্তু অহংকার ফাআ গিয়ে, তোঁয়ার মাফ নাই। আর উগ্গুয়া বলে উডিয়েরে ফোঁইত্যে আল্লারে হদ্দে, পরওয়ারদেগারে আলম, দুনিয়ার মানুষ বেগ্গুন ঘুমত, অনে দয়া গরি আঁরে ঘুমত্তুন জাগ্রত গইল্লান। হাজার হাজার মানুষরে ডাক্তরে মানা গরগিয়ে, ঠান্ডা ফানি বেবহার গরিত নঅ ফারের। অনে আঁরে শক্তি দান গরগিয়ন, ঠান্ডা ফানি বেবহার গরি উজু বানাইবার তৌফিক দিয়ন। শত শত মানুষ আছে দে কুমরর বেতার লাই, মানুষ শুয়াত্তুন উডিত নঅ ফারের, বিছানত মইধ্যে দীর্ঘদিন ফরা, অনে আঁরে কুমরত মইধ্যে বল দান গরগিয়ন, শক্তি দান গরগিয়ন, এতাল্লাই আঁই নুয়াজ ফরিত ফেরগি, ইন এক্কানো আঁই গরগি দে নঅ, ঘুমত্তুন তুইল্লন দ অনে, উজু বানাইবার তৌফিক দিয়ন দ অনে, নামাজ ফরিবাল্লাই কুমরত বল দিয়ন দ অনে, পরওয়ারদেগারে আলম, বেগ্গিন যেত্তে অনে গরগিয়ন, আরেক্কান হাম আছে দে ইয়ান কা আঁই গইত্তাম, ইয়ানো অনে গরি দন। বালেগ অনিতে এই ফইয্যন্ত যেদিগ্গিন গুনা গরগি, আঁর গুনাইন এক্কা অনে মাফ গরি দন। আল্লাহ পাক পরওয়ারদেগারে আলম ফেরেশতা অলরে হইবো দে বলে, ও আমার ফেরেশতা চাওয়া, আঁর বন্দা ইবায় ঘুমত্তু উইট্টে দে নিজে, হদ্দে আঁই তুল্লি বলি, আঁর বন্দা ইবায় উজু বানাইয়ে দে নিজে, হদ্দে আঁই তৌফিক দিয়ি বলি, আঁর বন্দা ইবায় নমাজ ফরগিয়ে দে নিজে, হদ্দে আঁই তৌফিক দিয়ি বলি, বন্দা ইবাত্তুন নম্রতা ফাআ গিয়ে, অহংকার ফাআ নঅ যায়। ও আমার ফেরেশতা সাক্ষী থাকো, আঁই বন্দা ইবার গুনা বেগ্গিন মাফ গরি দিলাম, শুধু গুনা মাফ গরি দিলাম দে নঅ, গুনা বেগ্গিনরে সওয়াবে ফরিবর্তন গরি দিলাম। সুবহানাল্লাহ। অহংকার আল্লাহ নঅ সয়। এতাল্লাই গিবত গইল্লে মানুষত্তু অহংকার বাড়ি যাগই। আরজনর বেফারে যেত্তে হইত ফেরগিয়ে, ঠিকই হদ্দে উচিত শিক্ষা দিয়ে দে। আবার বাজানে চায়। এই মানে নিজরে বড় মনে গরি কি ইতারে ছোঁড গরি দিয়ে। তইলে গিবতর দ্বারা কি অইগিয়ে? অহংকার অইগিয়ে। আর জেনা গরি কি দে ইতে লুকি যারগই। এলা গুনা হয় দে হারে? অ গুনা মানে কি? গুনা, গুনা রে, গুনা আরে মাতে দে। গুনা হারে হয়? রসুলে ফরমাদ্দে, গুনার ফরিচয় দেদ্দে রসুলে। হদ্দে ওয়াল ইসমু মা হাকা ফি সাদরিকা ওয়া কারিহতা আন ইয়াত্তালিআ আলাইহিন নাস। গুনা হয় দে ও জিনিস, যিয়ান গরনর ফরানত্তু দিলর মইধ্যে সন্দেহ আইগিয়ে, তরদ্দুদ অইগিয়ে, ও মারে, মাইনষে হনো দেইবো নি, মাইনষে হনো জানিবো নি। ওয়া কারিহতা আন ইয়াত্তালিআ আলাইহিন নাস। হদ্দে ইয়ো জেনার গুনার ফরে মানুষ তে আবার কি অইগিয়ে? নরম অইগিয়ে। এতাল্লা হদ্দে রসুলে গিবতর গুনা জেনার গুনাত্তুনো, নঅ মাতের, মারাত্মক। এতাল্লা গিবত নঅ গরিবান। বিশেষ গরি সামনে রমজান আইয়ের। রমজানর মইধ্যে আল্লাহর ওয়াস্তে নিজর জুবানরে গিবতত্তুন বাঁচাইবান। হদ্দে গইল্লে অসুবিধা কি? অসুবিধা কিচ্ছু নাই তো। ফজরত্তু অইতে জুহুর তঅন ঘুমত যাগই। আসরত্তু অইতে মগরিব ফইয্যন্ত ইচ্ছারি তৈয়ার গইত্তে যাগই। সময় আছে দে মাঝদি হন্নান? নঅ মাতর। মগরিব ফরে নঅ, রোজা লইয়েরে হইদ্দে, জুহুর অইতে আসর তানা যাগই। জুহুর তঅনে না ঘুম গেইয়ে। জুহুরত্তু অইতে আসর তঅন সময় যিয়ান আছে, ইয়ানর মইধ্যে আঁরার দেশত বিভিন্ন মসইদত দেহা যায় দে। হয়ত এডে নঅ থাইত ফারে, বিভিন্ন মসইদত মুয়াজ্জিনরে দরজা বাইনতো নঅ দে। মুয়াজ্জিন যদি আতিক্কা বাইনতো চায়, "এই, কি বিল তুঁই দন, তুঁই দঅ, তো যা, যা, মুসল্লি বইস্যে দে নঅ দেহ, ফেন দঅ। সময় ফুরান নঅ দে।" হইয়েরে মসজিদর ভিতর ডেবেল আলাম দি বই, এবার আরজন ডাহের। বিছন্যে বা আইসি না? ওডা হতার বে, সময় নউরা দে, বই এক্কা গপসপ মারি। হই, ইয়ে যেত্তে দুইজন অইয়ে, আরজন হদ্দে ইতারা কি হর আঁইক্কা যাই চাই। ইয়ে তারা তিনজন অইয়্যে। হয়তো তিনজন যাইত, তই আঁই যাই চাই। গোল ধরিয়েরে মসজিদত বইয়েরে এবার গিবত চলের। অই গইত্যে গইত্যে বাছরত্তর মইধ্যে মুয়াজ্জিন দঅত ফরি আগি, "ও মারে, তোঁয়ারা আইজো ন যঅ, হত্তে যাইবা? তোঁয়ারা না নারারে দঅত ডাহান না।" এডে বউত বউত সময় হাডাই দের। তো সময় কি দি হাডাইয়্যে দে? রোজাওয়া নষ্ট গরি হাডাইয়্যে। সময় কি দি হাডাইয়্যে দে? নিজর সওয়াব ফিন আরজনরে দিয়েরে হাডাইয়্যে। সময় ইয়ান কি দি হাডাইয়্যে দে? উআইশ্যা তাহিয়েরে রোজার সওয়াব ফিন নষ্ট গরানি দিয়েরে হাডাইয়্যে। কি হাম্মা? অইলে ঘুম যাইবা, ঘুম গেইলে গুনা নাই। রোজার মইধ্যে ফাইল্যে জোহরর ফরে ঘুম যাইবা। ঘুমে যদি ন ধরে দে অয়, চুপ তাইবা। হয়তো চুপ মারিয়ে তাইতে মনে হয় কিছু হোয়া ফরের দে। তইলে গুরা মিক্কা উগ্গা তসবিহ ছড়া লইয়েরে অনে দরুদ শরীফ ফর। এত মারামারি দে হত্তে, তিয়াই ফরিবা নে, বই ফরিবা, এব্বে তিয়াইয়ো ন ফর, বইয়ো ন ফর, উইত্তে তুলিয়ো ফর। যিন্দি যিন্দি ফরা ফরের দে। উগ্গা গুরা মিক্কা তসবিহ লই, সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম, সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম, এভাবে গরি ফর। হঅন দি, আঁরা ন জানি, সুবহানাল্লাহ ন জানি? জানন না? সুবহানাল্লাহ, হঅন দি মানে কি? হয়, সুবহানাল্লাহ মানে আল্লাহ ফাক দে। তো আঁই হইলে ফাক অইবো, নইলে নাফাক অইবো? ন, ন। আঁর তো আল্লাহরে ফাক হোয়া ফরের দে কিয়ল্লা? আঁই ফাক অইবল্লা। আল্লাহ ফাক অইবো দে, আল্লাহ তো আগেও ফবিত্র, এহনও ফবিত্র, সামনেও ফবিত্র। আল্লাহ হঅর, বান্দা, জমিনত বইয়েরে সুবহানাল্লাহ, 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 আল্লাহ ফবিত্র, আল্লাহ ফবিত্র, তুঁই ইয়ান যত তোঁয়ার মুখদি হইবা, আল্লাহ তোঁয়ারে তোঁয়ার গুনাত্তুন ফবিত্র গরি দিবো। ইয়া আল্লাহরে ফবিত্র হোয়া ফরের দে আল্লাহর ফাল্লা নে আল্লাহর ফাল্লা? এই ইয়ানে। ইবা ন জানো, হয়তো ইনো লাম্বা। আরো বাইট্যা না, শুধু আল্লাহ, আল্লাহ গর, আল্লাহ, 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 এদ্দুর গর। আর নইলে ঘুম যঅ, নইলে আল্লাহ, আল্লাহ গর। মিছা হতা, গিবত, আর একজনর ইতার, ইতার ইন হই হই ফুরা রমজান মাসর সওয়াব ফিনরে বরবাদ ন দিবা। গিবতত্তুন বাছো, গিবতত্তুন বাছো। আল্লাহ বেগ্গুনরে এই গিবতর মত মারাত্মক গুনাত্তুন বাছিবার তৌফিক দান গরুক। আমিন হঅন। গিবতর হারণে মানুষ অলর সমাজর মইধ্যে একজন আরেকজনর প্রতি হইজ্জা, ফসাদ, হিংসা বেগ্গিন বারে দে গিবতর হারণে। অনে চাইয়ন না, হোনিক্যা আঁই যদি আরেকজনর গিবত গরি, ইতে হইবো দে, রমজানর ফইলা ইফতারি উডাই ইতারে দিদে আঁই। কেন দুনিয়া কেন অই গেইল গই দিয়ে? হুজুর, কেন অঅর দে, কেন অইয়্যে? ইতে কেন হতা, আঁর বদনাই গইল্যে ফাদ্দুয়া বাদাম তো। আঁর ফইলা ইফতারি ইতারে দিদে। জহাতর টিঁয়া ফইলা ইতারে ফাটাই দি। ইদ্দে সেমাই তেমাই ইতারে আঁই কিনি দিদে। ইতে আঁর বই গরি গিবত গরি গিয়ে দে। বদনাই গরি গিয়ে দে। ইন সোয়া যায় না? এবারও সোয়াই। আস্তে আস্তে কি অই যারগই দে? ফাটল অই যারগই দে। সমাজর মইধ্যে গ্রুপিং অই যারগই দে। গিবতর হারণে তো। ইন বেগ্গিনর ফিছে মূল অইয়্যে দে গিবত। বেগ্গিনর ফিছে মূল অইয়্যে দে কি? এবার গ্রুপিং অই গিয়ে। এহন ইতে যেত্তে ইতারে ন দের, আরজনে হঅর দে, হঅর দে, ইতে যেত্তে ন দের, আঁই ডবল দিয়ুম। এবার ইতারে যাইয়েরে হঅর দে কি না? 2 বছর তরে কিছু দিয়্যিল উডো। এক্কা গরি এক্কা হতা ন হোয়া কি মাইনষেরে মাইনষে, ইতে তরে আর ন দের, আঁই তরে ডবল দি, তুই এক্কা হাম গর। ইতার কি কি জানস যে গোফন বিষয়, ইন এক্কা আঁরে সাপ্লাই দি। এবার ইতাত্তুন অই আগে গম আছিল দে, ইতে বাজার টাজার গরি গিল দে, অই কিছু জানে দে ইন। এবার ইতাত্তুন লই, এবার ইতারা ইতারা বাইজ্জে। সমাজর মইধ্যে এবার দুই গ্রুপ অই গিয়্যই, তোর কি নাই জানি, আঁই ফাঁস গরি দি। এই এন গইত্যে গইত্যে গোডা সমাজ ইন কিঁয়ারার নান কেঁডা কেঁডা মিক্কা অই যায়। যদি মানুষর জবান নান, মুখখান যদি কন্ট্রোল গরিয়েরে সমাজর মইধ্যে চলাফিরা গরিত ফারা যায়, দেইবেন দে ফুরা সমাজ ইয়ান শান্তির সমাজে প্রতিষ্ঠিত অই যাইবো। ইনশাআল্লাহ। পাক রব্বুল আলামিন আঁরা প্রত্যেকরে আমল গরিবার তৌফিক দান গরুক। আমিন সুম্মা আমিন। ওয়া আখিরু দাওয়ানা আনিল হামদুলিল্লাহি রাব্বিল আলামিন। আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু। নামাজর ফরে, অ ভাই, বইয়ন। নামাজর ফর ফর বেগ্গুন ফুনরায় আবার মাহফিলত আই যাইবেন। বড় বড় আলেম অল আইস্যে। আঁরার হযরত আল্লামা হাফেজ মুফতি আজিজুল হক আল মাদানী দামাত বারাকাতুহুমুল আলিয়া। তেঁই আইস্যে মানি ফুরা চট্টগ্রামর আলেম বেগ্গুন আইস্যে। এতাল্লা বেগ্গুনে বইবেন, বয়ান ফুনিবেন। এবং মুফতি আব্দুর রাজ্জাক কাসেমি, ইবা আইবো দে ঢাহাত্তুন। এবং মৌলানা হুসাইন আল মাহমুদ, ইবা তো আঁরার বাড়ি এডে রাস্তার মাথায়, আঁরার এলাকার মানুষ, বড় আলেম, বেশি সব সুন্দর বয়ান গরে। সমাজ ফারা মাদ্রাসার সাবেক ছাত্র।